ویلکم بیک سنگت، کیسے ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ امید کرے ساݙے یار دوست احباب سب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ شروع کیتے۔ آئے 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 آئے، مزیدار ٹھنڈے ٹھنڈے پنکھے دو، پنکھا۔ اوئے ہوئے ہوئے، زوم فل ہوئے ہوئے آئی، کوئی ڳال نہیں، چلو زوم آؤٹ کر ݙتے۔ تے سنگت، گرمی اتنی ہے کہ نا حد توں زیادہ۔ بھرا تہاݙا ریڈی شیڈی لش پش کر کے اپݨا ولاگ خوبصورت جیہا کر گھدے شروع تے مزیدار۔ میں آہدا سنگت، اڄ دا ولاگ کرنا انٹرسٹنگ خوبصورت جیہا۔ تساں ساکوں اپݨا پیار ݙکھاوݨے تے رہوݨا تساں ساݙے نال نال ہے، کیونکہ اڄ دا سیلیبریٹ تھیوݨ آلا ولاگ میں آہدا انٹرسٹنگ کیا کجھ وی نہیں۔ لڳے رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرنی۔ اور اڄ دا خوبصورت جیہا، مزیدار خوبصورت جیہا ولاگ روم توں سٹارٹ کیتے تے مزیدار۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کرے ساری سب سنگت ساتھ تندرست ہوسی۔ اور تہاݙے کول ریکویسٹ ایہ ہے کہ ساݙا جلد جلد یوٹیوب مریسو سبسکرائب، خوبصورت جیہا پاک ویلے لائف سرائیکی آباد۔ فیس بک پیج تے ویڈیو پہنچدی پئی تاں اتھے وی محبتاں کریسو، پیاریاں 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 ویڈیو تہاکوں ساریاں ملسن رہندے ساݙے چینل تے۔ تساں انہاں کوں واچ کرو، محبتاں ونڈو تے اتنی دیر ہے، جلد جلدی میں ایک نواں ولاگ تے خوبصورت جیہاں محبتاں بھرا شروع کر گھدے۔ اور ایہ وی تساں ݙکھائے تہاکوں مزہ آسی، مزہ نہ آوے تاں ول ڳال کرے، کیونکہ گرمی دی شدت تہاکوں ساریاں کوں پتہ ہے کہ گرمی کتنی زیادہ چلدی پئی۔ گرمی، اس گرمی دے نال نال نا ولاگ بݨاوݨا مشکل تھی ویندا ہے۔ ݙٹھے وے پکھے تلے کھڑا، روم وچ ہی کھڑا، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا بھی ہے، لیکن ول بھی پسینہ آندا پیا۔ لیکن چلو کوئی ڳال نہیں، آپاں اتھوں ولاگ کر گھدے شروع۔ ہݨ اڄ جو وی روٹین ہوسی، جو وی اڄ دا ساݙا ہوسی چیلنج، سرپرائز، خوبصورت جیہاں ولاگ دیاں سٹوریاں ساریاں تہاݙے نال شیئر کریسوں، ٹھیک ہے؟ ہݨ چلدے ہیں ٻاہر، چل کے تہانوں پیارا جیہاں انجوائمنٹ کرویسوں اور تہانوں چل کرواوݨا ہے، اور میں آہدا تہانوں خوبصورت جیہاں مزیدار ولاگ وی ݙکھاوݨا ہے، ٹھیک ہے سنگت؟ تے تساں بس غلطی کوتاہی ایہ نہیں کرنی کہ ویڈیو سکپ نہیں کرنی۔ سکپ کر ڳئے ہووے تے تہاکوں پسند نہیں آوݨا ولاگ۔ ماشاءاللہ بھائی تو شروع کیتا ہے پیارا جیہاں، اللہ دے حکم دے صدقے تے پیارے پیارے کرم دے نال۔ چلدے ہیں ٻاہر، چل کے تہانوں انجوائے کرویسوں خوبصورت جیہاں اور انٹرٹینمنٹ ولاگ، سرائیکی وسیب تے سرائیکی وسیب دی دنیا۔ لو سنگت، چائے آ ڳئی ہے، چائے پیندے وے تاں بسم اللہ، نہیں تاں ولا تہاݙا بھرا کر لڳ۔ میں کیونکہ چاہ پیتی ڈھیسر دی کھڑا، چاہ ڳئی ہے مک۔ میں کہا چلو تہاکوں ویندے ویندے صلاح مار چھوڑاں۔ سمجھدار ہی وے یار، سمجھدار تھیا کرو، صلاح مارنی چاہیدی ہے۔ کیونکہ پیالہ، سرائیکی وسیب دا پیالہ شاندار۔ مکائی کھڑا میں ول، میں کہا چلو صلاح چا ماراں۔ ہݨ اوکے ہو ڳیا ہے، ٹھیک ہے۔ ویلکم بیک سنگت، بھرا تہاݙا آ پہنچے ٻاہر، نظردا پیاں نا، نظردا پیاں، نظردا پیاں۔ سپیڈو سپیڈ آئے، گرمی اتنی آئی کہ حد توں زیادہ آئے ہیں۔ میرے تے رکھو کیمرہ۔ تے پاݨی سارا تھیا پیا خراب، تے میں آکھیا پاݨی میں آپ دے ہتھاں نال چینج کریساں۔ چیک کرو سنگت، ایہ ہے اپݨا پاݨی پرندیاں کوں پلاوݨ والا، ایکوں سٹینے ان، اوکے، اتھے، اتھے آؤ، اتھے تلے آ کے ٻہو، ایکوں کرینے واش، اوکے، اتھے، ٹھیک ہے۔ ایہ خوبصورت جے گھنو۔ ٹھیک ہے سنگت، پرندیاں کوں پاݨی پلایا کرو، ماشاءاللہ وی آئی پی نظام بݨا کے۔ ایہ ہو ڳیا ساݙا فل، لیاؤ برتن چیک کراؤ سنگت۔ ماشاءاللہ ٹھیک ہے، فل ݙبہ پاݨی دا پا لیتے تھے، کیونکہ جیویں کہ گرمی دا تہاکوں پتہ ہے، گرمی دا سیزن ٻہت زیادہ ہے۔ پرندے پاݨی پیندے رہن، کیونکہ اساں آپ ݙو ݙو ترے ترے کولر پی ویندے ہیں پاݨی دے، تے پرندے کوں پاݨی پلاوݨا ضروری ہوندا ہے۔ ایں سائیڈ کوں تے ٹھنڈی ٹھنڈی ڄال دا درخت تے وݨ دا درخت، ٹھنڈا ٹھنڈا ہے، ماحول وی آئی پی ہے۔ بھرا تہاݙا آپ کلھا زور لئی رکھدا ہے معذور تھی کے، لیکن تساں میری سپورٹ نہیں وے کریندے۔ اڄ تہاݙا حق بݨدا تساں میری سپورٹ کرو، ٹھیک ہے؟ تے ماشاءاللہ ویڈیو واچ کرنی ہے، پیار ݙکھاوݨے۔ بادل بݨے ودن تے لیکن کوئی سمجھ نہیں آندی پئی بادلاں دا بسیرا کتھوں تک ہے۔ جا کاش بارش آ ویندی، ولاگ تہاکوں وی ݙکھیندے، بارش تاں اساں آپ وی ݙیہدے۔ ایویں نا؟ بالکل ایویں۔ ہوئے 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 ہوئے، ہوا آندی ہے، لیکن گرمی دی شدت ٻہت زیادہ ہے۔ لیاؤ۔ باقی سنگت ریکویسٹ کرینے کہ جی چھاں تلے پاݨی شاݨی رکھا کرو، ماحول شول پھبایا کرو۔ ہر سائیڈ دے رونقاں ماشاءاللہ وی آئی پی ہن۔ تے بھرا تہاݙا ڄال تلے پہنچ آیا ہے، وݨ دے درخت تلے۔ تے ایویں ہی تہاکوں پیارے پیارے ولاگ ݙیکھݨ کوں ملسن ساݙے چینل تے۔ سپورٹ کیتی کرو، ویڈیو واچ وی کیتی کرو۔ لو، ایں سائیڈ توں آؤ۔ تے باقی اساں گھوم گھوم کے کھڑدے پئے، کیونکہ ساݙا متاں چہرہ کݙیں کلیئر آ ونڄے۔ چہرہ ساݙا کلیئر نہیں آندا پیا، لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ وارث ہے، نہیں آندا تے کوئی مسئلہ نہیں۔ بس چلدے ہیں اڳاں، ٹھیک ہے سنگت؟ ہݨ آپاں کھوکھے تے چلدے ہیں، روزی روٹی کریندے ہیں۔ ٻاہر دا کلچر اونویں ساݙا جیویں پہلے دا ہئی، ایندے تھوڑا جیہا بدلاؤ کریسوں، کیونکہ اڄ بادل آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ لو یو ٹو ہو ڳیا، رہسو نال نال ویڈیو سکپ نہیں کرنی۔ چلو بھائی۔ ہیلو گائز، ہم گائز واپس آ چکے ہیں خوبصورت سے ولاگ کی طرف، ماشاءاللہ وی آئی پی ولاگ کی طرف۔ تے میں سنگت جیویں تہانوں پتہ ہے کہ ٻاہر آیا، میں ٻاہر آپ اتھے پرندیاں نوں پاݨی شاݨی پاتا ہے، وݨ تلے کھڑ کے پاݨی شاݨی پا کے آ پہنچے ہیں روزی روٹی دے۔ ایݙوں ماشاءاللہ اللہ اللہ بھی کریندے بیٹھے ہیں، ایݙوں ساݙا یار آ پہنچے گول گپے والا۔ ہا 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 ہا، کیا بات ہے۔ امان میرا اللہ، آؤ۔ کھٹے دا شوقین تہاݙا بھرا بڑا ہے۔ کھٹا تاں نہیں، یعنی کہ چٹپٹیاں چیزاں دا، چٹپٹیاں چیزاں دا ذائقے دار مزیدار ماحول نہ ہووے تاں مزہ نہیں آندا۔ میں آہداں واہ، کیا بندہ آکھے، تاں کجھ وی نئیں آکھ سڳدے۔ تے باقی گول گپے والی سنگت آ چکی ہے، گول گپے دا آرڈر ݙتی ٻیٹھے ہیں، گول گپے کھاندے ہیں۔ تساں وی کھاندے وے تاں آؤ ست بسم اللہ، پہنچو سلیم کھوکھے والے کول تے پیارے جئے وی آئی پی، میں آہداں انجوائمنٹ دے گول گپے۔ تھوڑا ٻہوتا کھٹا مٹھا ہووݨا چاہیدا ہے، چاہ وی ہووݨی چاہیدی ہے نال، چٹپٹا وی ہووݨا چاہیدا ہے، لذیذ دار ذائقے دار ماحول وی ہووݨا چاہیدا ہے نال۔ کہ جیویں کہ تہانوں پتہ ہے کہ تہاݙا بھرا محنت کر کر کے تھک ویندے، ول ایہ تھوڑیاں تھوڑیاں باتاں چٹپٹیاں چیزاں نال چرارا منہ تھی ویندے۔ پاݨی ٹھنڈا ہے ناں؟ فون تے مست ہے، پتہ نئیں کیا کریسی، کوئی سمجھ نئیں آندی۔ اللہ چنڳائیاں ہی کرے ایندے تے، بس ایہو ہی آکھسوں۔ تے باقی موسم تھوڑا بݨا ودے بادلاں شادلاں دا ہر سائیڈ توں، متاں کنوں اللہ دی رحمت آ ونڄے۔ ݙیہدے ٻیٹھے ہیں تے باقی اللہ پاک آسانیاں کریسی۔ چوک تے کوئی رونقاں شونقاں کینی، ہر ٻنے سنسان ہے تے ہر ٻنے گم سم ہے علاقہ۔ اے بݨا کے آ ونڄے ناں، ول میں تہاکوں چیک کرویناں۔ ذائقہ تے میں ݙسیساں، باقی چیک تساں کرائے۔ لو ویور، گول گپے ماشاءاللہ آ ڳئے ہن۔ واہ واہ، برف لے آئیں۔ پاݨی ٹھڈا کائنا تے برف چاوݨ ویندا پئے برف والے کولوں۔ چلو کوئی ڳال نئیں، تے اتنی دیر چ اساں کھا کے تہانوں ݙسینے ہیں ایندا ذائقہ کیسا ہے۔ ذائقہ امید ہے کہ وی آئی پی دبنگ ذائقہ ہوسی۔ اوکے، کھاندے وے تاں آؤ ست بسم اللہ، نئیں تاں ول تہاکوں پتہ ہے کہ ہائے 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 ہائے، میں آہداں چس نہ آوے تاں ول ڳال کرائے۔ اے ماحول چس والا خوبصورت جیہا۔ اچھا، میں ذرا کپڑے بچا لاواں۔ ایہ بعض اوقات کپڑیاں تے وی ڈھے پوندے رہندے ہن۔ بسم اللہ دی برکت۔ ہائے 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 ہائے۔ اسپائسی تیز ہن ویور، اسپائسی ہن اڄ، مسالہ پار دیسی۔ میں پاݨی پی کے ولا آناں سنگت۔ اے ویور کتنے ݙینہہ توں خراب کھڑی ہئی اتھے اتھے سامݨے، تے اے اڄ ماشاءاللہ ریڈی ہو ڳئی ہے، بݨ ڳئی ہے وی آئی پی جمبو۔ چیک کرواندی پئی وے ہݨ ول۔ ہاں تیݙی خیر امان، میݙا اللہ، اے ریڈی ہو ڳئی، ریڈی۔ اے ایندا اڳلا حصہ خراب ہے، اے آلا۔ چیک کرو، چیک کرو۔ وعلیکم السلام لالا، لالا پٹھاݨ لالا۔ اے پٹھاݨاں دی مشین ہے سنگت۔ اڄ ماشاءاللہ بݨ ڳئی تے ولا اڄ ویندی پئی اپݨے گھراں کوں۔ سبزی والے سنگت سبزی ویچ کے گھراں کوں ویندے پئے ہن خیر نال۔ تے باقی ماشاءاللہ آپاں وی ولاگ دی طرف آ ڳئے ہیں، خوبصورت جئے طرفاں، مزیدار، وی آئی پی، انٹرسٹنگ۔ اوہو اندھارا ہے، میں سنگت حالی لائٹاں شائٹاں کینی ٻالیاں، نہ گھن لائٹاں میں ٻال کیتیاں۔ تے باقی میں کنگھا شنگھا وہایا کینی، منہ دھا کے ریڈی تھی کے کھڑے ہیں تے گرمی تہاکوں پتہ ہے کہ جیویں کہ گرمی ہے، ہائے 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 گرمی۔ تے اڄ ماشاءاللہ ہے وی سنڈے، سنڈے دے نال نال ماحول فل ٹھنڈا مٹھا گرم شرم رہ ڳئے۔ سبزی والے اپݨے گھراں کوں ڳئے سبزیاں ویچ کے، تے اساں وی ریڈی شیڈی لش پش کر کے اپݨے کم کوں سجائی پھبائی پئے ہیں۔ ہک صرف اساں لائٹنگ کینی ٻالی۔ اے چیک کرو، سورج غروب ہو ڳیا، جیݙے جیݙے دا سورج ہے او غروب ہو چکا ہے۔ تے اساں وی کوشش کریندے پئے ہیں اپݨے ولاگ کوں منزلاں تک پہنچاوݨ دی، کہ تہاکوں اینڈ کروں، کیونکہ زیادہ دیر ول تہاکوں ولاگ ساݙا پسند نئیں آندا۔ تساں آہدے وے سلیم بھرا کیا سݨویندے تے کیا نئیں وے سݨویندے۔ تہاکوں اساں انٹرسٹنگ سرائیکی سٹوری، سرائیکی ماحول ݙکھیندے رہندے ہیں، پیارا پیارا گاؤں دی ولیج ݙکھیندے ہوندے ہیں، خوبصورت جیہا کلچر ݙکھیندے ہوندے ہیں تے کلچر دا ماحول ݙکھیندے ہوندے ہیں پیارا جیہا، ٹھیک ہے۔ تے باقی ساݙی کوئی غلطی کوتاہی ہووے تاں اساں معذرت کریسوں دلوں ڈھیر ساری، ڈھیر ساری۔ امید کریسوں تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آیا ہوسی۔ پاک ولیج لائف سرائیکی آواز تے مزیدار گرمیاں دا سیزن جیویں کہ چلدا پئے، بڑا اوکھا چلدا پئے، ساکوں پتہ ہے کہ جیویں تہاکوں وی پتہ ہے، ٹھیک ہے۔ تے باقی لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو۔ محبتاں ونڈیندے رہسو، ملسوں رہندے نویں نویں ولاگ نال تے نویں نویں پیاریاں پیاریاں چاہتاں نال۔ زندگی دے وچ کوئی غلطیاں کوتاہیاں تھیندیاں رہندین، اوندیاں اساں معذرتاں کریندے رہندے ہیں۔ تے پیار محبت کر چھوڑا کرو، تہاݙا بھرا معذور ہے، محنت بڑی کریندا پئے۔ اللہ پاک ساکوں کامیاب کرے، محنتاں دا صلہ ساکوں ملے، ٹھیک ہے۔ ݙیسو اجازتاں، ول ملسوں، اللہ حافظ۔